Hola, Corina. Karen. ¿Cómo yes? Soi bien, pero extraño a escuela. ¿Qué hay de ti? Mesmo. ¿Cómo planeas prencipiar o nuestro prochecto? ¿Sabes qui solicita unir-se? Oh, yo no. Pero tal vegada ella ye una de nusatras. ¿Por qué no acceptas a solicitut? Vale, acceptaré. Lo siento, mocetz. No podié ingresar a ID de Zoom correcta y a clau. Oh, por ixo no yes familiarizada. Ella ye en lo correcto. ¿Te fería goyo presentar-te antes d'ir-te? Claro, ye bien. Buena nueit. Me clamo Alexandra Agatha Pascual. Tiengo 19 anyadas. Soi naixida de Ciudat de Dagupan. Soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás, prenendo AB en Comunicación. Os míos pais son Arvin y Marilet. Tiengo dos chirmans. Me fa goyo de escribir articlos y adormir. Pa mantener o mío cordura hue en día, filmo videos de TikTok y eslizar sobre Bumble. ¿Qué hay de vustés, mocetz? Buena nueit, Karen. Me clamo Corina G. de la Cruz. Tiengo 19 anyadas. Soi naixida de Ciudat de Valenzuela. Soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás. Tiengo tres chermans, gritada Christine, Katrina e Cam. Me fa goyo d'estar con os míos amigos, especialment Karen. Muitas gracias por asomar-te. Rasmia contra o coronavirus. Y ye marabilloso conoixer-te, Alex. Buena nueit! Me clamo Karen Renee Soriano Nogoy. Tiengo de 20 anyadas. Soi naixida de Ciudat de Tarlac, Tarlac, Filipinas. Soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás. Tiengo dos chirmans y yo soi la mas choven. Me fa goyo veyer dramas tailandeses, dramas coreanos y videos mukbang, crear TikTok, leyer novelas y chugo con o mío can. Muitas gracias por escuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Ye un placer conoixer-los a totz dos, encara que he d'ir-me. Chao! Ixo estió inasperau. Yo sé, verdat. Imos, prencipiemos con nuestro prochecto.